รักษาศีลห้า เหมือนกับธรรมิกะอุบาสกนี่ เปิ้นนับถือศีลห้าอยู่เป็นนิจ ใจ๊ชีวิตเป็นจาวนาว่ะ เป็นจาวนานะ มีภรรยาแล้วก็ลูกญิงจายสองคน มีลูกสะใภ้คนหนึ่ง แล้วก็รวมกันเป็นห้าคน มีอยู่หั้นวันหนึ่งเน่อ เจ๊าวันนั้นก็ออกไปไถนาพร้อมกับลูกจาย ปอว่าบ่เมินสักเต้าใดนะ ก็ได้ยินเสียงลูกฮ้องครวญครางว่ะ ปรากฏว่าไปยื้อผ่อ โห งูมาขบลูก งูปิ๊ดนะ งูปิ๊ดมาขบลูก งูปิ๊ดนั้น พิษของงูนั้นก็แผ่ ซ่านไปทั่วร่างกาย อนิจจา น่าสังเวช ลูกวิญญาณก็เล็งออกจากร่างไปว่ะ ได้ดับจิตตายอยู่กลางตุ้งกลางนา หลวงเอ้ย ด้วยอานิสงส์ในการเปิ้นฮักษาศีลห้าตลอดชีวิตนะ ระลึกนึกถึงมรณสติเป็น ประจำ ก็ได้เอาจิตตะดวงวิญญาณไปบังเกิดเป็นพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ ว่าดู ลูกเปิ้นนะ ไปบังเกิดอยู่บนสวรรค์ เมืองสวรรค์ปุ้นน่ะ อุบาสกผู้เป๋นป้อ ผ่อลูกตั้งแต่เท้าถึงตี๋น โย ไปว่ามันได้ สุมาเนี่ย กูบ่ฮู้อู้กะ ตั้งแต่เท้าถึงหัว ตั้งแต่หัวถึงเท้า แสนที่จะฮักอาลัย รำพึงว่า เมื่อก่อน ยามเมื่อเปิ้นมีชีวิตอยู่ เปิ้นก็เป๋นลูกเฮา บัดนี้เขาตายไปเหียแล้ว มันก็เป๋นไปตามวัฏจักร วนเวียนว่ายไปมาอยู่ในวัฏสงสารอย่างนี้ บ่เต็งหนอ บ่เต็งหนอสังขาร อี้ว่ะ แล้วธรรมะอุบาสก เปิ้นก็ไปไถนาต่อว่ะ เหมือนบ่มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้น นางผู้เป๋นแม่เอาข้าวปลาอาหารไปส่งหื้อสามี ก็มาหันลูกต๋าย ก๋ายเป๋นศพ ก็บ่แสดงอาการโศกเศร้า รีบกิ๋นข้าวอยู่ว่ะ กิ๋นข้าวจ๋นอิ่มหนำสำราญดีแล้ว ก็ปากั๋นไปเซาะหาฟืนหาโหล มาแป๋งเป๋นเซิงตะกอน แล้วก็ยกศพลูกขึ้นสู่เซิงตะกอน แล้วก็ประชุมเพลิง แล้วก็นั่งผ่อเปลวไฟก๋ำลังโหมไหม้ศพ แล้วก็เจริญภาวนา อะยัมปิ โข เม กาโย แม้นก๋ายของเฮานี่ เอวังธัมโม มีอย่างนี้เป๋นธรรมดา เอวังอะนะตีโต บ่ล่วงข้ามป๊นไปได้ นี่ ในขณะตี้ นั้นเนาะ ขณะนั้นพระอินทร์อยู่บนสวงสวรรค์จั้นฟ้า ฮู้วาระจิต วาระจิตของเขา มีถึงธรรมของคนตังหลาย ตึงหมดตึงครอบครัวน่ะ เปิ้นถึงวาระจิตของเปิ้นเนาะ เปิ้นฮักษาศีลห้า ก๋านต๋ายก็เป๋นธรรมดา เปิ้นมาตึงอั้นห่อข้าวเปิ้นหมด อันนี้ก็ลงก๋รรม งูมาซกเปิ้นนี่ จึงจำแลงแป๋งเป๋นพราหมณ์ กลับก๋ายเป๋นพราหมณ์เข้ามาถาม ความจริงก็เป๋นลูกเปิ้นน่ะนะ ตี้ต๋ายนั่นน่ะ เปิ้นฮักษาศีลห้าบริสุทธิ์ตลอดชีวิต เปิ้นก็ไปบังเกิดบนสวงสวรรค์ เป๋นพระอินทร์อยู่ปุ้นเนาะ อยู่บนสวงสวรรค์ แล้วก็ใค่มาถามจิตถามใจของป้อของแม่ เลยแถลง กลับก๋ายมาเป๋นพราหมณ์ มาถามธรรมิกะอุบาสกว่า อันเนี้ย เผาศพใผ เผาศพใผเนี่ยเนาะ มาถามนะ ถามป้อเปิ้นน่ะเนาะ ตอบว่าศพลูก ท่านจะไดนะ เปิ้นก็ถามต่อนะ พระอินทร์นะ ท่านจะไดหยังบ่ร้องไห้ นะ ท่านเกลียดท่านจังหรือ อุบาสกก็ตอบว่าเป๋นลูกแสนตี้จะฮักอาลัยเน้อ แสนตี้จะฮักอาลัย ก๋านต๋ายนี่เป๋นธรรมดา บ่ต้องอาลัยซากเก่า เหมือนงูลอกคาบเนี่ย หลวง งูมันลอกคาบ มันอาลัยซากเก่ามันหรอก บ่อาลัยคาบเก่าแล้ว ฉะนั้นแล้วบ่ พราหมณ์ก็เลยถามแม่เนาะ ถามแม่ว่าธรรมดานี่นะ แม่ญิงนี่เป๋นคนตี้ใจอ่อนบ่ ทำไมถึงบ่ร้องไห้ แม่นางก็ตอบไปว่า เป๋นธรรมดาของสังขารเน้อ ข้าพเจ้าบ่ได้ขอเขามาเกิด มึงลุกไหนมาเกิด อันนี้กำครูบาเนาะ กำครูบาพรหมมา ครูบาพรหมมานี่ เปิ้นนั้น ถ้าว่าของไผเนี่ยเปิ้นกอยโกงไปอ่อนไปดู เปิ้นจะว่าซึ่งๆ หน้า กันมันหลึกล้ำไปนะ เปิ้นจะถามว่า มึงลุกไหนมาเกิด ถึงไหนละ เมื่อเวลา ข้าพเจ้าก็บ่ได้ขอเขามาเกิด เขาก็มาเกิดคนเดียว ไอ้ว่าเขาไป เขาก็ไปคนเดียว จะร้องไห้หื้อเขากลับมาคืนมา มันก็บ่มี พราหมณ์ได้ยินฟังอย่างนั้นแล้วก็อนุโมทนาสาธุ คนที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ก็ตอบแง่ธรรมะเหมือนกันหมดอะหลวงเอ้ย โดยเฉพาะภรรยาของผู้ตายนะ ตอบพราหมณ์ว่า การที่ร้องไห้หาคนตาย เพราะว่าหันว่าคนที่ตายไปแล้ว เฮาจะร้องไห้ กี่วันกี่เดือน มันก็ตึงบ่ฟื้นคืนมาว่ะ ก็เหมือนกับละอ่อนน้อยเนาะ ละอ่อนที่มันไห้เอาเดือนเอาดาว ในบนท้องฟ้าฉันนั้น แน่ อันนี้นะ นี่เมเก่าเปิ้นว่านะ แล้วก็ตาสี ตาสีนี่ข้าใจ๊เปิ้นเนาะ ตาสีข้าใจ๊ ตอบว่า คนเฮาเมื่อรูปนามขันธ์ห้าแตกดับไปแล้ว จะกลับเหมือนเก่านั้นบ่มี เหมือนภาชนะหม้อดิน เมื่อมันแตกสลายแล้ว ก็บ่อาจจะยึดติดแน่นเหมือนเดิมได้นะ พระอินทร์ หรือว่าพราหมณ์ ได้ยินได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็มาอนุโมทนาสาธุ หื้อศีลหื้อปอนแก่ครอบครัวจาวนา แล้วก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์จั้นฟ้าจั้นดาวดึงส์ นี่ ฉะนั้นศรัทธาสาธุชน ป้อออกแม่ออกศรัทธาตังหลาย อย่าได้อยู่ โดยความประมาทลาสาขาดสติเน้อ นะ หมั่นประกอบบุญกุศลอันเป๋นผลแห่งความคุณงามความดี หื้อมีตาน ฮักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา ก็จะนำมาซึ่งความสุขกายสบายใจ ทั้งภพนี้แล้วก็ภพหน้า ดังได้แสดงในเรื่องมรณสติกถา ก็สมควรแก่กาลเวลาเน้อ นะ การแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ก็คงสมควรแก่กาลเวลา เนี่ย ในที่สุดของพระธรรมเทศนา ตุ๊ลุงก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จุ่งได้มาปกป้องคุ้มครองฮักษา ญาติโยมป้อออกศรัทธาตังหลาย ต้านผู้ฟังจุ่งเจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพยาธิทั้งปวง หื้อมีปัญญาล้ำเลิศ นำทางประเสริฐส่องไปในภพหน้ากันต่อไปนะ แสดงพระธรรมเทศนามาก็ปอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอยุติลงปงไว้เปียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 จบไปแล้วหลวงเอ้ย จบไปแล้ว จบไปแล้ว ธรรมก้อม ธรรมก้อม วันพูกนี้นะ ศรัทธาญาติโยม พูกนี้เป๋นวันศุกร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่อย อันความจริงก็มีเจ้าภาพ แต่ว่าเปิ้นว่าใค่ฟังเพลง ก็สุมาเต๊อะ ฟังธรรม วันพูกตุ๊ลุง วันนั้นเต๊ศน์ธรรมมหาวิบาก ภาคอันนี้ต้นฉบับเนอะ อันนั้นนะ ที่เต๊ศน์ไปวันพุธแล้วนี่นะ แต่ว่าพูกนี้จะเต๊ศน์ฉบับใหม่เนอะ อันนี้เปิ้นมาหล้ามาลูน เป๋นธรรมมหาวิบาก มันจะมีเจ้าภาพเก่า แต่ว่าเปิ้นนั้นขอฟังธรรมก้อมไว้นะ เอา ไม่เป็นไร เดี๋ยวชัยวัฒน์จัดให้ พูกนี้ก่อนเนอะ จะเต๊ศน์ให้ฟังนะ ธรรมมหาวิบากฉบับใหม่เนาะ ฟังกันอยู่ ป้อสมบัติ สมสวัสดิ์ นี่ อันนี้เปิ้นแฟนพันธุ์แท้นะ เปิ้นอยู่ปุ้น บ้านชัยสถาน เจดีย์เก้ายอด สารภี เปิ้นว่าเปิ้นแฟนพันธุ์แท้ ฟังตลอดนี่นะ ขอบคุณตังแม่สุวรรณา จินดาธรรม อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นน่ะ เวียง อันนี้บ้านท่าเกวียน หนองจ๊อม สันทราย ตังอั้น ศรัทธาที่เปิ้นฟังก็หลายเนาะ ศรัทธาเนาะ ต้องขอบคุณเด้อ อันตะวานี่ก็ได้ไปร่วมทำบุญฮอมผ้าไตรปัจจัย ปุ้นวัดแม่ฮ่องไคร้ ซึ่งก็อันมีท่านพระครู ชลธารพิทักษ์ ครูบาแดงเนอะ โอ้ ครูบาแดงนี่เปิ้นมีบารมีเนอะ ศรัทธาโยม ป้อเปิ้นได้ถึงแก่กรรมไป ป้ออุ๊ยหม่อนนวล ติ๊บปาละนี่ อายุเปิ้น 97 ปีนะ ตะวานี่ก็ไปฮอมผ้าฮอมไตร ไปกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม กาตุ๊ลุงบ่ได้ไป บ่ได้ฮู้ มันจะมีรถ แล้วเปิ้น วันนี้เนี่ย เปิ้นจะปิดศพป้อเปิ้นไว้นะ เปิ้นเสี้ยงบุญมาตั้งเมื่อวันที่ 12 มาเนาะ แล้ววันนี้เปิ้นจะปิดศพ ปิดศพไว้ปุ้นนะ ปีหน้าปุ้นนะ เปิ้นจะเปิดศพทำกรรม วันนี้เปิ้นก็จะมีการทำบุญเป็นวันสุดท้ายเนาะ ก็เลยประชาสัมพันธ์ ทางปุ้นเปิ้นฟังกันได้ว่ะ ฟังอันสถานีได้นะ ก็ต้องขอประกาศให้ศรัทธาญาติโยมเน้อ ตังพี่น้องตังดอยสะเก็ด ในนามของท่านพระครูชลธารพิทักษ์ ครูบาแดง หรือว่าตุ๊ปี้แดง ตุ๊ลุงแดงนี่นะ เปิ้นมีบารมีสูง จ้วย ตะวานี่เจ้าคณะอำเภอถึงสองอำเภอเปิ้นก็มา เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด เปิ้นก็มานั่งหนัก มาโปรดเมตตาเนาะ แล้วก็ท่านนายอำเภอถึงสองอำเภอเหมือนกันนะ ท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้า ท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดก็มา ตลอดถึงท่านนายก ป้อหลวงเขา โอ้ เปิ้นมาหลาย เปิ้นมากันนักกันหลายเนาะ ก็ทยอยกันนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ อันศรัทธาญาติโยมตังหลายเด้อ มีหยังอย่างหนึ่งกะ เดี๋ยวๆ ใค่ลืมไปนี่ ต้องเล่านิทานให้เปิ้นฟังก่อนเนาะ เล่านิทานให้ฟังก่อน แล้วมันจะจบแล้วดู จบแล้วก็จะลืมเก่าแล้วเด้อ นิทานอันนี้เปิ้นมีนิทานมาในธรรมนะ ศรัทธาญาติโยม นิทานนี่เปิ้นชื่อเรื่องว่าหยัง พระเจ้าจังคราช นี่ เรื่องพระเจ้าจังคราช มาในธรรมเด้อ ลองฟังผ่อ ก้อมบ่ยาว ปอสมควร อะตีเต กาเล กิระ ดังจะได้ฟังมาในกาลตี้ล่วงแล้วไปว่า ยังมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่ง มีพระนามมีจื่อว่าพญา จังคราช จังคราชนี่เสวยสมบัติอยู่ในเมืองสาวัตถีเนอะ เมืองสาวัตถีกับปาราณสีนี่ก็อยู่คนละเมืองนะ ไกลกันพ่อง พระเจ้าจังคราชนี่เปิ้นเป๋นพญาเจ้าเมืองสาวัตถีมหานคร พระองค์ เปิ้นก็ขึ้นยกไพร่พลมาขนาบ ตีเอาเมืองปาราณสีว่ะ จิงเอาสมบัติหมดในท้องพระคลัง ครั้นมีชัยชนะแล้วก็จับเอาพญาเจ้าเมืองปาราณสีนะ ไปจองจำพันธนาการ มัดด้วยโซ่ตรวนดู พระเจ้าปาราณสีก็ ได้เสวยทุกขเวทนาขนาดเด้อ ฝ่ายพญาปาราณสีนั้น เปิ้นเข้าถึงธรรมละ เปิ้นมีขันติบารมีนะ มีความอดกลั้น มีความอดทน บ่เศร้าโศกโศกาปริเวทนาถึงสมบัติพัสถาน บ่วิโยคพลัดพรากจาก พระองค์ไป ถึงแม้นว่ามัน เปิ้นเอาไปก็จ่างเปิ้นนี่นะ เปิ้นก็คือหวงหาอาลัยอะนะ มีขันติธรรม โดยมีโสมนัสสะเลื่อมใสในกสิณญาณว่านะ เปิ้นเข้าถึงธรรม เปิ้นถึงฌานถึงญาณนะ ในกสิณญาณ กสิณญาณนะ ก็ตั้งความเพียรเจริญฌานหื้อเกิดขึ้นในสันดานนะ โอ้ ก้องว่าศรัทธา อันบารมีเปิ้นแก่กล้าแล้วก่อ แล้วเปิ้นก็เหาะนะ เหาะก็คือฌานนะ ฌานก็คือเหาะอันเดียวกันนะ เหาะขึ้นบุนไปนั่งอยู่บุนอากาศปุ้นนะดู โอ้ อยู่บุนอากาศเวหาปุ้นนะ อถโข จังคราชา ครั้งนั้นนี่พญาจังคราชเนาะ ได้หันอำนาจแห่งพญาเมืองปาราณสี โอ้ เปิ้นยังทำได้ฮะ เปิ้นเหาะขึ้นไปนี่ เปิ้นนั่งอยู่บนเมฆฟ้าปุ้นนะ บนอากาศปุ้นนะ กันหันพญาเมืองปาราณสีก็มีพระหทัย มีพระทัย อันหวั่นไหวว่านี่ จึงตรัสถามว่า ดูก่อน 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 ต้านพญาปาราณสีผู้เจริญ ต้านเสสมบัติพัสถาน เสบ้านเสเมืองแล้ว ต้านบ่โศกเศร้าเสียใจกา ต้านได้ความยากแค้นทุกขเวทนา เหตุใดต้านจึงบ่โศกเศร้า บ่โศกาอาลัยฮักในราชสมบัติแล้วก็บ้านเมืองของต้านเล่า อี้ดอก ฝ่ายพญาปาราณสีก็ตรัสตอบว่า โอ้ ดูก่อนเน้อ ดูก่อน พญาจังคราช เฮาบ่ลุอำนาจแก่ความโศกเศร้า เฮาบ่โศกเศร้าเสียใจ ด้วยความว่าโศกเศร้าเสียใจมีประโยชน์อันใด ในจาตินี้และก็จาติหน้า สิ้นกาลนาน ความโศกความเศร้านั้นเหมือนทำให้เฮาใจเหือดแห้งใจไปนะ เหือดแห้งในใจ บ่หื้อกุศลบังเกิดขึ้นในสันดานเฮาเลย คือบ่โศกเศร้าเสียใจอะนะ ทำกายหื้อผ่ายผอมเว้มได้นะ มีวรรณะสัณฐานอันเศร้าหมองหื้อบ่ได้นะ ที่สุดแต่อาหารรับประทานก็บ่มีรสเนี่ย มีรสชาติ เพราะว่ามีความตุ๊ก ตัดประโยชน์นะ ตัดประโยชน์เสียหมดทั้งในจาตินี้และจาติหน้า เพราะฉะนั้นเฮาจึงบ่โศกเศร้าโศกาอาลัยในราชสมบัติ ในบ้านในเมืองเนี่ย เฮาจึงบ่อาลัยหยังสักอย่าง บ่หวงหาอาลัยของนอกกายเว้ย เนาะ จักราชา ตัง สุตวา พญาจังคราชได้ฟังพระวาจาของพญา ปาราณสีดังนั้นแล้ว ก็มีความโสมนัสสะนะ โสมนัสสะนี่แปลว่ายินดีนะ โทมนัสสะนี่เสียใจ มีความโสมนัสสะรื่นเริงบันเทิงในพระหฤทัย จึงมอบสมบัติคืนให้แก่พญาปาราณสีทั้งหมดทั้งสิ้น ส่วนตัวพระองค์ก็ ยกไพร่พลกลับบ้านกลับเมืองสาวัตถีนี่ อันเป็นที่อยู่แห่งพระองค์ตั้งแต่นั้นมา ตถา ปาราณสียัง ราชา ครั้งนั้นนะ พญาปาราณสีก็มากึ๊ดตกแล้ว กึ๊ดตกแล้วนะ หน่ายสงสาร ก็บ่มีความยินดีในราชสมบัติอันใดที่ ที่ตนได้มา จึงประทานหื้อกับอามาตย์เก๊านะ อามาตย์เก๊า ส่วนว่าพระองค์นั้นก็เสด็จไปสู่ป่าหิมพานต์ ไปบวชเป็นพระฤาษีว่ะ ยังฌานโลกีย์หื้อบังเกิดขึ้นในสันดานเนอะ ครั้นดับ สันดานเนอะ ครั้นดับสังขารนะ ได้ล่วงลับดับขันธ์ไป ก็ไปบังเกิดในพรหมโลกแน่ ด้วยอานิสงส์ที่บ่มีความโศกเศร้าโศกาอาลัยในราชสมบัติใดที่มันพลัดพรากจากไปนะ โดยนัยวิสัชนามา อันหนึ่ง ปุถุชนย่อมมีความโศกเศร้าเสียใจในเบื้องหน้าเนี่ย ด้วยตัวอวิชชายังครอบงำในสันดานนะ ต่อเมื่อได้ปะกับนักปราชญ์ปัญญา เหมือนกับพญาสาวัตถีอะ พญาเจ้าเมืองสาวัตถี มาป๊บมาปะกับพญาปาราณสีน่ะ พญาปาราณสีนี่เปิ้นเป็นนักปราชญ์ดู แต่ปลงอนิจจังหยังหมด แน่ จุนว่าพระเจ้าสาวัตถีนั่นน่ะ กลับเนื้อกลับตัวกลับอกกลับใจ คืนสมบัติพัสถาน แล้วก็ปิ๊กบ้านปิ๊กเมือง อันนี้หมายความว่าเปิ้นไปปะนักปราชญ์เนาะ น่ะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ความโศกเศร้าเสียใจเสื่อมไปเนี่ย เพราะว่ามีความอาลัย ถ้าได้ฟังธรรมนั้นก็จิตก็จะได้ จิตก็จะดีมาเนาะ จบ ศรัทธา นิทานนี่ก็จบลงไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นิทานก้อมเนาะ นิทานมาในธรรมนะ ศรัทธา นิทานเปิ้นมาในธรรม แล้วก็เอามาเล่าสู่จูกันฟัง มีนี่แถมหน่อยหนึ่งเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีนี่แถมหน่อยหนึ่ง เจ้าก็ติ๊กไว้นะ ศรัทธา ตุ๊ลุงตัวเนี่ย นี่ขี้ลืมมอง เจ้านี้อู้เรื่องว่าขันติเนาะ เอากลอนขันติมาให้หน่อยหนึ่ง กลอนขันติของอาจารย์นิพนธ์ เปิ้นว่า ใช้ขันติยับยั้งพายุใจ ให้สงบมิหวั่นไหวใจอดทน ยอมถอยหลังมิแข่งขัน จิตผ่อนปรน จึงชนะใจคน ที่ตนวอน จบ อันนี้หมวดขันติเนอะ หยังก็ตามนะลุงเนอะ มีขันตินะ ขันติบารมี ถ้ามีขันติอดเอานี่นะ เฮาก็จะได้ประสบความสำเร็จ คำว่าอดนี่นะ มันจะแป้ห่อแป้ม่านหมด อะ ศรัทธา แต่วันนี้ตุ๊ลุงก็ อันนี้ก็ว่าผูกอ่ะเนาะ ถ้าเล่าเรื่องอันนี้ดำกำหนึ่งนะ เล่าเรื่องรักลูกไม่ถูกทาง ได้ยินเปิ้นว่ามา ตุ๊ลุงก็จะเล่าหื้อฟังดำกำหนึ่ง จะสะท้อน ศรัทธาได้ฟังดำกำหนึ่ง รักลูกไม่ถูกทาง มีสองป้อลูกเนาะ ป้อเปิ้นก็กำลังจะไปกลางตุ้งกลางนา เอาลูกขี่คอไปว่า ลูกป้อจายนะ มอกอันให้ดีนี่กะ มอกเจ้น 3 เจ้น 4 นี่กะเนาะ เอาลูกขี่คอไป เดินไปจะไปกลางตุ้ง จะไปอันกลางนากะ พอดีป้อเปิ้นก็ไปปะเปิ้นเก่าเปิ้น หาบหมะแตงมา ก็อู้กันสักกำเดียวนี่นะ ลูกมันก็ลุยลายลุงจากคอป้อมัน แล้วก็อู้กันสักกำแล้วก็ไปนะ ต่างคนต่างแยกกันไป ปอไปถึงตี้กลางตุ้งแล้ว บ่าหล้าลูกของเปิ้นนะ เอาหมะแตงมาโอดป้อนะ ป้อ ป้อ เนี่ยหมะแตงอ่ะ หล้า ที่เอาไหนมานี่ล่ะ นี่นะ เอาตี้เปิ้นของป้อนะกับเจ้านะไงนะ โอ้ หล้านี่เก่งล้ำเหลือ เน็ต เน็ต อี้ว่า ส่งเสริมว่ะ แล้วแต่ลูกมันแม็ดเอาขโมยมาได้ๆนะ ส่งเสริมลูก เอาเข้า เอาเข้า หน้าตี้มันก็ได้บอกว่า ลูก ยะอั้นบ่ดีเนอะ ไปแม็ดของเปิ้นนะ เปิ้นมาก๊ามาขายนะ อันนั้นเปิ้นก็จะขาดทุน ยะอั้นบ่ดีนะ สอนตั้งแต่น้อยเนาะ ไม้อ่อนมันเด็ดง่ายอ่ะ อันนี้ส่งเสริมติ๊กๆ อ่ะ มีหั้นลายก่อน ตุ๊ลุงเขาเป็นนักเรียนเนาะ เป็นนักเรียนเจ้น 1 เจ้น 2 เองอะ ประถมอะ หมอนั้นเนี่ยมันห้าย มันเป็นโหดโจกนะ แล้วมีหั้นวันเนี่ยเขาย่ำมันกะ เขาตีมันอะ ปิ๊กไปไห้ไปหาป้อมันอะ ป้อมันเอามีดโจงเหรอวะ เอ้า เอามีดไปบาดแตงปะ เนี่ย ยังป้องเอาลูกเนี่ย ยังมาป้องเอาลูกอะ เนี่ย อันนี้ฮักลูกบ่ถูกตางเนาะ ทีนี้ก็ลูกมันก็ได้ใจกับป้อหื้อซุนโว้ยนะ ปุ๊ดตู้ เปิ้นว่าเฮาเก่งแล้วเนี่ย มันก็ไปลักเล็กขโมยน้อย จากน้อยเป็นใหญ่ จากใหญ่เป็นโต เอาเข้า เอาเข้า ไปปล้นไปจี้มันใหญ่เนาะ เป็นบ่าวเป็นแต้วใหญ่มาแล้วนี่ เนี่ย เด็ดบ่ได้แล้ว ไปก็ปุ๊ดตู้ ตางการเปิ้นต้องการโต จะไปยับ จะไปเก็บเนี่ยเนาะ เปิ้นไม่ค่อยจะไปขายเนาะ มันนี่มันห้ายล้ำเลยเนี่ย มันเกิดปล้นจี้เปิ้น เพราะว่าไปถึงป่าปุ้นเนาะ มันอยู่ในซุ้มโจรปุ้นเนาะ มีลูกน้องกันยังไงกะ ป้อมันก็กลัวลูกมันตาย ดำด้นดำด้อยลอยโหยไปบอกลูก เอ้ย หนีไปเน่อ หนีไป ตำรวจจะมาอันเก็บนะ หนีไปไกลๆเน่อ โอ้ เฮาบ่ไปแล ป้อ เฮาบ่ไปแล เฮาจะอยู่ตึกนี่อะ ไอ้น่ะ อีป้อว่าหื้อเมื่อก่อนเนี่ย แนะนำเฮาว่าหื้อ เน็ต เน็ต เอ้ยย่า โอ้ เก่ง เก่ง เอ้ยย่า เดี๋ยวนี้เฮามันตึกตี้แล้ว เฮาบ่ไป เอ้า เก๊าบ่าขามมีหั้นน่ะ ป้อ ขึ้นเลาะ กันบ่ขึ้นเฮาจะยิงอีป้อนะ ขึ้นเข้า ขึ้นเข้า ป้อมันจำเป็นแต่ขึ้นเก๊าบ่าขาม ป้อ ป้อ โน้มกิ่งนั้นเลาะ ได้ มันกิ่งน้อยนะ อ่อนโน้ม โน้มกิ่งนั้นมาได้ แน่ อ่อนโน้มมา อ่ะ กิ่งปุ้นเลาะโน้มได้ป้อ กิ่งนั้นเลาะโน้มเลาะ โน้มได้อยู่ กิ่งนั้นก็โน้มได้อยู่ ปอถึงกิ่งนั้นมันใหญ่ โน้มจะหื้อก็ โน้มจะหื้อก็บ่อ่อนโน้ม มันกิ่งมันใหญ่เนาะ มันกิ่งต้นมันนี่ เอ้า อีป้อลุงมาเลย ลุงเก๊าบ่าขามมาเลยนะ เนี่ย ก่อนนี้ป้อยะบ่สอนเฮาแต่น้อย มันก็เตะให้ป้อมัน ก่อนเฮาเปียน้อยเนี่ย เฮาลักหั้นแม็ดหนี้เนี่ย อีป้อส่งเสริมว่า เน็ต เน็ต ไอ้ย่า เอาเข้า เอาเข้า เฮาก็ลืมโต เฮาก็ใหญ่เข้า ใหญ่เข้า เฮาก็จี้ปล้นมาน่ะ แล้วกิ่งใหญ่ตี้ป้อโน้มบ่หัก มันบ่ก้อมบ่หยังนะ เหมือนกับเฮาเดี๋ยวเนี่ย มันล้ำไปแล้ว มันไม้เสาล้ำคุ้มไปแล้ว เอาตื่มหนีแล้ว เอาปืนเนี่ย อีป้อยิงเฮาเลย ก่อนที่ตำรวจจะมายิงเฮา ไอ้วะ ป้อมันก็ยิงลูกมันบ่ได้ เพราะมันหยังผิดแต่ป้อมันน่ะ ศรัทธา มีแหมเลิ้งเนี่ย เดี๋ยวแชร์กันหน่อย อันนั้นก็นักโทษประหารน่ะ เปิ้นยับได้น่ะ มันห้ายนะเนาะ แล้วใคร่ปะแม่มันน่ะ แม่มันก็เอ้ย นี่สอนลุมเดีย ก่อนที่จะประหารเนี่ย ขอพัศดี ขอตำรวจไปเอาอีแม่มากำลอยอะ แม่มันก็มา แม่ มาใกล้ๆเนี่ย แล้วเฮาได้อู้หยังฟังนะ เอาหูมาใกล้ๆเนี่ย ขบหูแม่มัน แม่มันหุยนี่จ่องๆ อันตำรวจก็ถามว่า ยื้อขบแม่ยื้อ ขบหูแม่ยื้อเนี่ย แม่บ่ดีดู สอนเฮาแต่น้อยมาเนี่ย อันเฮาไปโดนประหาร ขึ้นโต้ดแม่มันทำแล้วเนี่ย ป้อมันก็เหมือนกัน มันของป้อมันมึงเนาะ ยิงตัวเก่าตายอะ บ่านายนั่นน่ะดู เอี้ย ศรัทธาญาติโยมนะ รักลูกไม่ถูกทางเด้อ ตุ๊ลุงฟังเปิ้นมานะ ก็เอามาเล่าหื้อศรัทธาได้ฟังเนาะ จบลงไปนะลุงเนอะ เดี๋ยวก่อนเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงมีรายจื้อนิดหน่อยนะ เดี๋ยวลุงประกาศให้หน่อยเนาะ ประกาศให้ก่อน เดี๋ยวก็จะมีข่าวสารงานบุญหน่อยนะ ขอบคุณนะ แม่ครูฟองจันทร์ เขียวหน่อเมือง เปิ้นได้ยินแล้ว เปิ้นว่าห้วยตองสักมันดังเลยนะ แต่ว่าวันนั้นเปิ้นมาวันศีล ทำบุญอุทิศให้ญาติๆ ตระกูลเขียวหน่อเมือง และตระกูลแสงผึ้งนะ หนึ่งซอง กัณฑ์เทศน์เนอะ แล้วก็แม่ชุม ชัยหมู แม่ชุม ชัยหมูนี่เปิ้นอยู่ดอยหล่อเนาะ วันนั้นตุ๊ลุงไปช่วยงานที่วัดพระธาตุดอยหล่อ เปิ้นตานสัง สรงน้ำธาตุ ทำบุญตานไปหาป้ออุ้ยใจ๋ แม่อุ้ยกอง ชัยหมู โตยที่ล่วงลับไปนะ แล้วก็มีคุณโยมปาริชาติ จันทร์กุณะ ทำบุญตุ๊ลุง แล้วอุทิศบุญกุศลไปหาแม่อุ้ยบุญมี จันทร์กุณะ ที่ล่วงลับดับขันธ์ไป หนึ่งซองเนอะ ขอบคุณเนอะ คุณโยมปาริชาติ และอันนี้คุณโยมน้ำเพชร ทรเทพนะ อันนี้เปิ้นทำบุญทอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุง เปื้ออุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของป้อเหล็ก แม่ยศ ตุ้ยเปงนะ ป้อเหล็ก แม่ยศ ตุ้ยเปงเนอะ ขอบคุณคุณโยมน้ำเพชร ทรเทพเนอะ แล้วก็ก้าน้ำก้าไฟแถม 100 บาทเนอะ เปิ้นอยู่บ้านหลังมอนนะ คุณโยมน้ำเพชร เพชรน้ำหนึ่ง แล้วก็ป้อแก้ว แม่อ่อน อุตตะปะ อุปนันท์ก็ได้ ใช่กะ อันนี้เปิ้นร่วมทำบุญเนาะ ขอบคุณ แล้วก็นางอำพร ศรีสุภา ก้าน้ำก้าไฟ เปิ้นอยู่บ้านดอยหล่อนะ แล้วก็แม่เลย สิทธิยอง ก้าน้ำก้าไฟในบ้านดอยหล่อ แม่ใส มหาพร้าว ร่วมทำบุญแถมหนึ่งซอง ก็ขอบคุณเนอะ อันนี้ส่วนที่ตุ๊ลุงเนาะ เอาปอนี้ก่อนเนาะ เอา ขอขอบคุณเนอะ ที่เปิ้นได้ร่วมกิน ร่วมตาน ร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกัน ได้กิน ได้ตาน ได้ทำบุญทำกุศลด้วยกัน วันนั้นไปก็คุนหลวงคุนหลายอยู่ที่อันพระธาตุดอยหล่อนะ เปิ้นนั้นได้สรงน้ำธาตุด้วยอะ อัน แล้วก็มีที่นี่แถมเนาะ ศรัทธาเนาะ มีที่นี่แถม ก็เดี๋ยวก็เอาปอนกำเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเอานี้ก่อน อันนี้ปุ้นเนอะ ที่มอนภาษีสองเมืองเนอะ อันนี้นะ โอ้ อันนี้เปิ้นฮับเป๋นเจ้าภาพ เจ้าศรัทธา อันนี้เนอะ เป๋นหินนะ หินที่เปิ้นจะเอาหล่อเต๋าหม้อกา ก็หินนี่คิวละ 1,000 บาท ก็มีคุณธัญพร สุริยา บ้านแม่คือ ดอยสะเก็ดเนอะ 1 คิว 1,000 บาท สอง คุณแม่กองคำ ทองคำ แล้วก็ ผู้อำนวยการสราวุธ พรหมเทพ คุณครูสุทธิพงษ์ พรหมเทพ นางกรวรรณ ทองคำ คุณครูอัสดากร เพชรสุวรรณ นี่นะ แล้วก็บ้านสันสลีอะ เวียงป่าเป้า 1 คิวเนอะ 1,000 บาท อันนี้เปิ้นฮอม ปุ้นนา ดอยนางแก้วปุ้นนะ หินนี่ก็คิวละ 1,000 บาท หรือต๋ามเจตนาก็ได้เนอะลุงเนอะ แล้วก็สาม พ่อบุญธรรม แม่รัตนา สังคำฟั่น อันนี้ก็พร้อมครอบครัวเนอะ ร่วมทำบุญมาแถม 1 คิว 1,000 บาท อันนี้ปอสุรชัย แม่จิรพันธ์ โมป้อ บ้านหนองโบ แม่ขะจาน 1 คิว 1,000 บาทเนอะ แล้วก็พ่อณรงค์ กำแพงทิพย์ แล้วก็แม่ไข่แก้ว วงคำ บ้านโบกขอหาด ต๋ำบลนครเจดีย์ ก็ 1 คิว 1,000 บาทเนอะ ขอบคุณเนอะ แล้วก็มี สายตังอันปุ้นเนอะ อันนี้นะ เดี๋ยวก่อนเนอะ แม่จงดี อันนี้สายตังแม่จงดีนี่ เปิ้นก็ฮับหลายอยู่ เปิ้นปิ้นหินเนอะ ที่จะเป็นฐานพระธาตุมั่นคงแข็งแรงเนอะ ธาตุ เปิ้นว่าปิ้นพระธาตุสีสองเมืองที่เปิ้นจะแปลงนี่นะ มีปอมมออินทร แม่จงดี เชื้อกันทา ฝางเนอะ 1 คิว 1,000 บาท แม่อาม กรดคำ พร้อมครอบครัว บ้านปางปอย 1 ลำ 1 คิวนะ 1,000 บาท แล้วก็มีนางมีชัย ปัญโยภาส ปางปอยเนอะ 1 คิว 1,000 บาทเนอะ แม่จันสี สุขา แล้วก็แจงโฮลินเนอะ แจงโฮลินฝางที่เปิ้นจังโทรมาเนี่ย กับแม่จันสีอ่ะ 500 บาท อันนี้กึ่งคิวหนึ่ง แม่ขันแก้ว ปานหมอก หนองโฮง ฝางเนอะ 1 คิว 1,000 บาท แม่อุ่น วงเม ธา สวนดอก ฝางเนอะ 100 บาท รวมกับแม่จันสี สุขา แม่หลวงอุทุมพร เรือนคำจันทร์ 1 คิว 1,000 บาทเนอะ แล้วก็มีแม่บัวพัด อุหลัน แม่บัวพัด อุหลันนี่ก็บ้านต้นซ่าน แม่สูน ฝางเนอะ 200 บาท อันนี้สายตังฝางเนอะ ลุงเนอะ สายตังฝาง ถ้าว่าอ่านผิดพลาดประการใด ตกไปก็สุมาอภัยเนอะ คุณแม่จงดีนะ ใผจะให้จะฮอมก็ทำบุญออนไลน์ก็ได้เนอะ ลุงเนอะ เปิ้นมี หมายเลขทะเบียน หมายเลขธนาคารโตย ก็โทรไปถามที่ท่านพระครูเนาะ ทำบุญปุ๊บก็ถึงปั๊บเลยนะ แล้ววันนั้นก็ไปกินไปตานกันเนอะ ใผจะตานน้ำตานธรรม จะกำธรรมไปเอง หรือจะไปปูจาเอาปุ้นก็ได้ ถ้าว่าเฮาจะตานธรรม ตานธรรมนี่ปานสูตร อันนี้ก็รวมกันเนาะ ธรรมมหาวิบากก็รวมกัน เฮาก็เอาขอนขอนกัน ก็ตุ๊เจ้าองค์เตสน์เนี่ยมันมีสามสี่จุดกันเนอะ ลุงเนอะ วันค่ำอ่ะ ใผจะตานน้ำตานธรรมมาได้ทยอยกันไป ตานปล่อยเนาะ ถนนสายนั้นเนี่ย เวลาเปิ้นไปตกไปตายอุบัติเหตุกันเนี่ย เปิ้นก็ปลดล็อกหมดอ่ะนะ เปิ้นจะมาฮับเอาของกินของตานเนาะ เวลา 10 โมงถึง 11 โมงก็มาฟังธรรมนะ เปตพลีนะ โดยท่านพระกัมปนาท อตุปิโอ จากวัดท่อเมืองลัง เปิ้นจะไปเตสน์เนอะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้บุญสองต่อเนอะ เข้าของสัมปติทั้งหลาย ว่าจะปิ้นมาม่า ยำยำ ไวไว ปลากระป๋อง แลคตาซอยต่างๆ นี่ เปิ้นจะเอาไปมอบหื้อที่เปิ้นผู้ยากไร้นะ ที่เปิ้นปิ้นคนไข้ติดเตียงกา คนปีกงปีการกา ด่านโควิดกาอ่ะนะ จะมอบหื้อท่านนายอำเภอ แล้วก็ไปแจกจ่ายกันไป ได้บุญสองต่อนะ ลุงเนอะ ตุ๊เจ้าที่เปิ้นไปเตสน์นั่นนะ สนามว่าเปิ้นว่าตัวตุ๊ลุงไปเตสน์ก็ดีนะ ใส่ใบปันก็ตามแต่นะ มีสิทธิ์แค่มองเท่านั้น ชูทางใจ เอาเข้ากองกลางหมดนะ ลุง โอ้ย เตสน์แต่มนต์ปันได้ก็ตามเถอะ เข้ากองกลางมันนะ ลุงเนอะ ฉะนั้นได้บุญสองต่อสามต่อกันนะ สตังค์เฮาก็เข้าปกเข้าหอไพรนะ ก็จะเอาไปสร้างพระธาตุเจดีย์อ่ะ สีสองเมืองอ่ะ ตังเวียงป่าเป้าก็เป็นพระธาตุดอยตุง ตังเมืองเจียงใหม่ก็วัดพระธาตุดอยสุเทพ เปิ้นได้วางศิลาฤกษ์ไว้แล้ว วันนั้นเปิ้นจะปกเสาเอกโตยเน่อ ลุงเนอะ เปิ้นจะปกเสาเอกโตยนะ ใผจะไปร่วมบุญกุศล ไปกินไปตานก็เจิญได้ ตุ๊ลุงได้ไปนอน เกียมผ้าปกไว้แล้วนะ โอ้ วันที่ 18 นี่ก็จะไปนอน พระครูว่าตุ๊ลุง 8 โมงก็เกียมตั๋วเนอะ เฮาไปเจ๊าหน่อย 8 โมงก็จะไปละ สัตตาหะกาลนิยังไปเนอะ ครูบาศรีหมื่นเปิ้นลงทุนซื้อเต็นท์สนามหลังหนึ่งอ่ะ เปิ้นก็จะเอามานอนนะ แล้วก็ทีมงานของวัดฝายหินโตย พี่หนานคำมูลเขา ตัวพี่หนุ่มเขา สามเณรตะวัน พี่น้อยสมบูรณ์เขาก็จะไปนะ เนี่ย ไปเนี่ย ขอบคุณตังปอ ครู ปอครูเขาด้วยเนอะ ปอครูโสพล มาลาแซมเนี่ย เปิ้นตานมาแล้ว 20,000 แล้ววะ อาจารย์ปอครูว่านะ งวดก่อนนั้น 10,000 เดี๋ยวนี้ก็เป็นหินแหม 10 คิว คิวละ 1,000 ก็ 10,000 พอดีอะนะ เปิ้นตาน 10,000 นี่ เฮาก็ตาน 1,000 เปิ้นตาน 1,000 เฮาก็ตาน 100 ถ้าเปิ้นตาน 100 เฮาก็ใส่ 20 เนาะ แล้วแต่ อันนั้นก็ไปเด้อ โมนเนอะ ชนะเนี่ย พากันไปเถอะนะ ไปกินไปตานด้วยกัน มันเป็นของหน้าหมู่นั่นนี่นะ มันจะเกี่ยวกับเฮาละ มันเป็นของหน้าหมู่ โอ้ ก็ตุ๊ลุงก็ไปนอนหั้นสองตุนน่ะ กับหมามันสองตัววันนั้นน่ะ บ้านเด้งโปรตุเกสรถมาถึงหั้นเลย สิบล้อนะ ปั๊ มปั๊มปั๊ม เปิ้นเตะแก่กัน เปิ้นนับถือกัน อุตสาหะนะ แล้วเฮาจะได้ทำบุญอุทิศถวายให้กับเจ้าคุณมหาศัพย์โตย อดีตเจ้าคณะเวียงป่าเป้า แล้วก็อดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่โตยเนอะ สาธุเนอะ กึ๊ดผ่อก่า ไผจะกิ๋นจะตานไปหาไผก็ดี ก็กึ๊ดผ่อเนอะนะ ฉะนั้นก็ปะกันเนอะ วันตี้ 18 19 เนาะ ขอบคุณคุณแม่ทองคำ พรหมมินทร์ เด้อเนอะ ตักมาตังไลน์เนาะ ชมรมวิทยุ CB สมัครเล่น วัดดอยหลังถ้ำ โดยนิกร ชัยน้อย อันนี้ประธานห้องศูนย์นกยูง 601 นะ 005 ว.2 แล้วก็คุณแม่สีดาคนงาม ตักมา ฟังอยู่เนอะนี่นะ แม่บัวผิน สุนทรเวช อันนี้อยู่เชียงใหม่ เมืองลัง เมืองสาดเนาะ แล้วก็พี่ยุพิน ปีน้อย หอมมาลา จากแม่หยวกโตย ฟังอยู่ แม่พันธุ์ เจ้าโทรมากำอะ แม่พันธุ์ ตะวันนะ อัน ตุ๊ลุงก็ก๋ายบ้านแม่ไปนะ ก๋ายนะ ฮู้กัน ฮู้เน่นตี้ควักกะ ลงมากิ๋นน้ำก่อน แม่สุพันธุ์ พันมงคล แม่พันธุ์เนอะ แม่แสงเอื้อย ชุติวงศ์ ดูเปิ้นฟังกั๋นหลาย ดูตักตังไลน์นะ พระครูชัยทองขัน อาจารย์เก่า พระครูเก่าเฮานะ หนองผาขาวเนอะ ปี้หนานศักดิ์ศรี โฆษกเสียงทอง แต่ตกงานอยู่ จากสารภี แล้วก็แม่บัวลุม มาปินตา หนองสมณะเนอะ เอิ้นมาตังแม่แตงอ่อนเขา แม่บุญเขาเนอะ แม่จิรพันธ์ โมป้อ โอ้ ฟังอยู่เจ้า ตุ๊ลุงเพลงเก่าม่วนดี สาธุ สาธุ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้น เวียงป่าเป้า แม่จิรพันธ์นี่นะ ผู้นำบุญวันนั้นเปิ้นก็มา แม่ทองสาย อันนี้เปิ้นอยู่ดอยแก้ว จอมตอง สุทธิต สอนใจ ฝากความคิดถึงไปตังคุณแม่วันนาเด้อเนอะ แม่วันดีฟังอยู่เนาะ อาจารย์โหน่ง อภิญญา วันนั้นเปิ้นก็จะไปเนอะ อาจารย์โหน่งนะ ป้อบุญศรีญาณนะ อาจารย์โหน่งนี่เปิ้นอยู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ เปิ้นเป๋นนักร้อง แล้วเปิ้นบวชเป๋นตุ๊เจ้า ป้อหลวงมงคล มูลชีพเนอะ ป้อหลวงเนอะ หนองเงือก อาจารย์ใบฎีกาประเสริฐ ประสันโนด้วยนะ ลุงนัท ลดเดือน ชัยปินตานะ เหล่าป่าฝาง โยมอารี จากตุ่นเปาเนาะ ฟังอยู่เนอะตุ๊ลุงนะ สุรชัยนี่เปิ้นอยู่เมืองจี้เนาะ แล้วก็ อันนี้จากบ้านดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทราย อาจารย์สมเพชร ปัญญาโน ไหว้สานะครับ เนอะ ตุ๊ลุงฟังเพลงเก่าม่วนดีเนี่ย แล้วก็นี่มันจะเป็นแปลนะลุงเนอะ มันเป็นตัวฝรั่งนะ ปุลาร้านพัฒนันด้วยเนอะ นะ จินพานี คุณโยมแม่ชีวันนั้นก็ไปเนี่ย คุณโยมเนอะ จินพานี วันตี้ 18 19 แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง โตย ปีอ้ายไตรโหเฮา อ้ายบรรจง กันทวงศ์นะ ปี้น้องตั๋วแทนน้ำดิบเนอเนอะ แม่จัน เรือนใส โตย เวียงท่ากาน ศรีนวล ฟังอยู่เนอะ ตุ๊ลุงแม่ฟังอยู่ โยมนวลนิช ชาวาชาติ โตย บ้านสวนดอยหล่อ ปี้หนานพลด้วยเนอะ แม่จันเพ็ญ คำโพธา เจริญปอนเนอะ แม่จันเพ็ญวันนั้นก็ไปเนอะ เอาเพลไปนะ เอาจัน เอาประธานเพลไป คุณแม่ครูยา กศน. ด้วยเนอะ แม่ครูทองคำ ที่วงคำ จากเสาหิน สีโบบานบุญนะ แล้วก็มีเจ้าชายเก้าเผ่า ก็เจ้าชายเก้าเผ่านี่ อยู่บ้านท่ากานเนาะ แม่ฟองคำ ติ๊บแก้ว แม่สุทัศน์ ดีมูล โอ้ ปอบุญธรรม ชัยกาด จากหมูเปิ้งเนอะ ปอจานวัดเจ็ดลิน แม่สายพิน กัลยา จังซอ โยมปี กันหาเนอะ กันหานี่เปิ้นอยู่ใหม่ป่าฝาง ไฮ่ดงนี่นะ เอาไหว้สาบารมีตามอาจารย์ท่านพระครูเนอะ ท่านเจ้าอธิการวิชา สุจินโน เจ้าคณะตำบลโมงน้อย เจ้าวัดป่าตาล บ้านแซม เอิ้นไปตังอาจารย์สุทัศน์ด้วยเนอะ อาจารย์สุทัศน์ กันทวัง อันนี้เปิ้นเป๋นจานวัดด้วย โยมสุมาลี ใจตา มาแล้วนะ แล้วก็วิทยุ 104 จบ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้เป๋น ก๋านตักตังไลน์เนอะ วันพุกนี้ก็ ศรัทธาญาติโยม วันพุกนี้ตุ๊ลุงก็จะเอาธรรมมาเตสน์ วันพุกนะ วันพุกนี้ก็จะเอาธรรมมหาวิบากแถมผูกหนึ่งนะ อันนี้ผูกใหม่ ฉบับใหม่ วานี้ก็เตสน์ไปแล้วเหรอ เตสน์ปุ้น ไปเตสน์ตี้เวียงป่าเป้านะลุงเนอะ วานี้นะ เตสน์ตี้เวียงป่าเป้า แล้วก็จะมาเล่าสุมาเรื่องสุนัขะอำกำเนาะ เพราะว่าตังเมืองฝาง ตังในเมืองเปิ้นได้ยินน่ะนะ เฮาก็จะมาเล่าให้ฟังกำ แล้วก็ ในวันนี้เนาะ วันนี้ก็ โอ้ จะได้เฝ้าวัด ได้ไปไหนเนอะ อยู่วัดเนี่ย หลวงพ่อเปิ้นจะไปงานขาวดำเนาะ ขาวดำตุ๊เจ้า แล้วก็ซักผ้าซักโค วันนี้วันที่ 16 ก็โจกไผมันก็แล้วกันนะเนาะ อ้าว ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็หมดเฝ้าแล้วนี่ กำอู้ตึกก็ตุ๊ลุงก็จะเปิดสายแล้วกันเนาะ ผูกก้อยบึดก็ทำการบ้านทำกำ ผูกเจ้าก็มาปะกันนำเด้อ ถ้าว่าตุ๊ลุงได้ตักตายไผก็สุมาอภัยตวย อย่างว่าโทรศัพท์อีกก็ดีเนาะ ถ้าโทรมาก็พยายามหมั่นหมั่นโทรมาเด้อ มันตึงติด เปิ้นยังติด เฮาก็ติดกะ ก็มันติดก็หลังไมค์ก็ได้ กลางวีกลางวันก็ได้ เอามาแล้วสายแรก เจ้า เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า เจ้า วันนี้โทรศัพท์ใหม่เนอะ มันกดของตะกี้ กดหลายเตื้อแล้ว เจ้า ได้แล้วก็มาติดนะ เป็นหยัง เจ้า ไผตานโก๊ะเข้า ลูกว่าวันพุธเนาะ แล้วก็วันที่จะป้อนหือนะเจ้า วันนี้ ถ้าไผตานโก๊ะเข้า วิญญาณแม่จักแจ่งนะเจ้าเนาะ ถ้าลูกคนไหนลืมตานโก๊ะเข้า กรรมติดโตเจ้าเนอนาย วิญญาณจักแจ่ง หือเฮาชิบหาย ทรัพย์สินอันใดหือหมดหือเสี้ยง กึดฮอดยังคนแม่ก็กองเสียง ดูแลได้เลี้ยงลูกมา พ่อแม่ตายไปลูกบ่กึดหา บ้านเฮินไฮ่นาแม่หาหือเจ้า ถึงเดือน 12 ลืมตานโก๊ะเข้า ลูกหลานตันเต่าลืมคุณ ถ้าไผตานหาก็จักได้บุญ ถ้าไผลืมคุณบุญบ่ก้ำเจ้า กึดหาอันใดมันจึงบ่เต้า ทำอะหยังเจ้าขึ้นศอกลงวา มีติดโควิด โรคโคโรนา ที่ลงปอดหนา ตายกาในบ้าน ขอเอิ้นไปถึงสายพินสงสาร โรคโควิดอยู่บ้าน สบายดีกาเจ้า เจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่าเน็ตเน็ตนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าดีมากนะเจ้า แล้วแถมกำหนึ่งกำว่ามึงนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าเผลอนะเจ้า วันพูกประปอนแม่เนาะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ อ้าว สายต่อไป เจริญปอน นมัสการเจ้า ฟังอยู่ไหมเจ้า แม่สุภาลักษณ์กะ เจ้า สันพระเจ้าแดง เจ้า ชัดเจนนี้แหละตุ๊ลุง ดีกะ หายไปจ๊าดเมินนี่ได้ โอ้ แต่ก็ฟัง แต่ก็โทรบ่ติดเนาะ อ๋อ ดีกะ สายมันนักเนาะ พยายามเต็กมา แต่มันตึงติดเนาะ มันมีช่องว่างของมันหลอ นะ กันเปิ้นหลุด เฮาก็ติดอ่ะ มันเป็นอัน ฝน ตกก่อจะ บาดใจ ตางดอยดอก โอ้ คืนแล้วฝนตกสิ มันบะซะครับ ตกหน่อยเดียว เดี๋ยวนี้หายไปหมดละ หมกเต็งนี่ตก เป็นที่คอยตางเปิ้นกับบะบะบีบี ตอนนี้ เจ้า ฝนตกสิ ยินดีแม่สุภาลักษณ์นักๆ เด้อ ที่ฟัง เห็ดนักก่อตางดอยหน้อย เห็ดมี เดี๋ยวนี้ได้ซื้อเอาอยู่ มันหลายแต่ว่าเถอะ เดี๋ยวถ้าดำมีนักแล้ว โอ้ ตางห้วยยาบนี่นักเนี่ย ห้วยยาบนี่นะ ห้วยไซ อ๋อ โอ้ย เห็ดหลุ่ม เห็ดดิน เห็ดแดง โอ้ ดีกะ เห็ดถอบนี่มีแล้วเนาะ จะยามมัน เจ้า ปีหน้าอ่ะ ถูก มันนักอะ เนาะ นั่นแหละ มันถูกแล้ว โอ้ แต่อันเห็ดหลุ่มนี่ก็มันเป็นจี่ เอามาจี่กินน่ะ ลำตัวเหมาะ อ้าว ขอบคุณแม่สุภาลักษณ์เด้อ เห็ดลำหล่อหน่อลำหลดเนาะ สาธุ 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 บ้านธิมาแล้ว สันพระเจ้าแดง เจริญปอน กราบไหว้สาครับ โอ้ ป้อน้อยบุญปั๋นมาแล้ว โอ้ ดีใจเลยปะลุงครับแล้ววันนี้ ฝนตกก่อบ่ ฝนตกก่อตางปู้นน่ะ ครับผม ตางเฮานี่ก็เอิ้นไปแล้ว ชัดเจนเด้อเนาะ โอ้ วันพูกบ่จะได้มานอนเนี่ยมาเนาะ ไปนอนเถอะกะ กะนี้ยังค่อยหน่อย มีแต่หมู่หลายโด ถ้ามันบ่ใค่จะไปอะ แล้วตุ๊ลุงมันใค่จะไป ผมไปคนเดียวจะบ่ถูกแล้วเนี่ย วันนั้นดูจะ ดีใจกับปะป้อน้อยแล้วเนาะ ครับผม แม่สายลุงก็มาปะกันแล้ว มีโอกาสได้ไปกับเขาก็เพราะใส่หัวใจพระธาตุ ปุ้นน่ะ กับบรรจุหัวใจพระธาตุ ยกยอดฉัตรปุ้นเนาะ ครับผม ถึงปุ้นก็ ครับ ตุ๊ลุงเด้อ เป็นกำลังใจตุ๊ลุง ฟังตุ๊ลุง โอ้ มีความสุข โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ฟังกันนะ ผมกราบไหว้สาครับผม สาธุ โอ้ ป้อน้อยเปิ้นก็ดูตางหยอดเนาะ เปิ้นหยอดมาก็ดีใจ อ้าว สายต่อไปเจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ เสียงดังฟังชัด แม่สีทอนแน่นอนเนาะ เจ้า หนองบัวไชยปราการมาแล้ว ฝนหยุดตกแล้วเนาะตุ๊ลุง ฝนตกสิ ตอนนี้ตกหลายอ่ะ มันเหมือนตั้งฝาง ฟ้าฮ้อง กะลิ่งกะลิ่ง นั่นเจ้า นี่ก็อากาศ โธ่ ฟ้าฮ้องเนี่ย ตางดอยอินทนนท์ปุ้นน่ะ แล้วเดี๋ยวนี้หายไปละ เจ้า หายไปละ ตั้งแต่เจ้าแล้วเนอะ ขอบคุณแม่สีทอนนักๆ เด้อ เจ้า สาธุ กราบไหว้สาเจ้า โธ่ ว่าก็ไปฉันเพลที่ปู่กะดอยนางแก้ว หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอ รองอำเภอ ครูบาดอยเขาเนาะ ครูบาสีหมื่นเขา เจริญปอน กราบไหว้สาครับท่านพระครูยองครับ โอ้ หลวงพ่อมานิตมาแล้ว มาแล้วเด้อ ไปดีเนาะ อกน้อยใจเปิ้นกายคันคอง ผมเข้าไปแวะเข้าวัดผมพ่อง แม่น ฟังละ แม่น มาเจอเปิ้นมาลำบากเนาะ แม่นน่ะ มาทันเขาบอกว่าเปิ้นแม่วัดเฮากา เปิ้นกายเป็นแม่กรุง เปิ้นให้ฟังไปสวดมาติกา แม่นน่ะ แม่นน่ะ พระครูชนละทานนี่เนาะ แต่ว่าตุ๊ลุงปะท่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดก่อ เปิ้นมากับรุ่นปะกะ ปะกะ ไปไหว้เปิ้นอยู่ เนาะ บ่ใจ้รอบเปิ้น แต่ว่าเปิ้นมานะ แต่ว่าเปิ้นมา เนาะ แต่ว่าก็เอิ้นหาตุ๊ลุงตอนที่ตุ๊ลุงผ่านไปเนาะ แล้วก็ ครับ ถึงวัดละเองนะ ตะกี้นี่คิดสองอย่างว่าจะโทรหลังไมค์หาตุ๊ลุงเนาะ เปิดฟังเพลงชีวิตเด็กท้องนานั่นล่ะ แต่ก็ว่า วันนี้ขออนุญาตตุ๊ลุงเนอะ ครับ ก็อ่านห้าจื่อ เพราะสี่จื่อห้าจื่อเนี่ย เพราะมันเป็นต่างบ้าน แล้วก็มาผูกกับฮอมห้าซอง อ่านจื่อนี่นะ เปิ้นหื้อฮอมห้าซอง เหลือนั้นก็ไปออกอากาศที่อันดอยนางแก้วเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ ศรัทธาบ้านเฮาป่าไม้เงินเหนือ ป่าไม้แดงหลวง หมู่ที่ 2 ตำบลป่าป้อง ป่าไม้แดง หมู่ 9 ตำบลแม่โป่ง ซื้อเห็ดนึ่งนักๆ เนอะ เอาไปถวายตุ๊ลุงยองหั้นเนอะตุ๊ลุง โถๆๆ เห็ดนึ่งน้ำพริกข่า แม่พันตำเนอะ ตำ เนาะ น้ำพริกข่า วันที่ 19 ตอนเจ้า 8 โมงปลายจะไปฮอม ที่เปิ้นฮอมวันนี้ก็หลายซองนะ ได้เป็น 2,000 แล้วเนาะ ก็อันวันนั้น แม่บัวคำ กัมปูคา บ้านโพธิ์ทองเจริญ ป่าตึงหลวงปุ้น ฮิมเขื่อนปุ้นนะ เปิ้นฝากตึงลูกสะใภ้ลูกเขย ตึงป้อเฒ่าเปิ้นมานี่ เปิ้นว่าเอาไปฮอมซื้อดินกรวดหินดินทราย ฮอมซื้อบ่าดินกี่ก่อพระธาตุเจ้าสี่สองเมือง แม่บัวคำ กัมปูคา 500 บาท นางเกษดา มาริก บ้านโพธิ์ทองเจริญ ป่าตึงหลวงใกล้เขื่อนแม่กวง 500 บาท นายรุ่งโรจน์ กัมปูคา นางเกสร ติ๊บฉัน นายวัชริต สนั่นไหว มาให้เงินดอยสะเก็ด 300 บาท ป้อคำ แม่เอ้ย ติ๊บฉัน ป้อแก่วัด มาให้เงินเหนือ 200 บาท เอาเต้าอี้ก่อน รวมกัน ครับ ทั้งหมดสามสี่ซองนี่ 1,500 บาท ครับผม จากนี้เราก็ของศรัทธาวัดบ้านป่าไม้แดง หมู่ที่ 9 ครับ ก็อ่านพวกคำห้าซอง ถ้าผมเอิ้นหาตุ๊ลุงหลังไมค์แล้วเขาจดพิพิธของฟังมันอ่านบ่ไหวชัดเจนตุ๊ลุงเนาะ เหลือจากนั้นก็จะเอาไปออกอากาศตอนถ่ายทอดตุ๊ลุงเนาะ ที่จริงเอาไปออกอากาศปุ้นได้ยินหมดอ่ะ ปุ้นนะ นะครับ ก็เหมือนประเดี๋ยวนี้เมื่อเจ้าผมเปิดฟังตุ๊ลุงเทศน์ ตุ๊ลุงสวด ครับ ตุ๊ลุงอู้นิทานเทินฟังกันหลายเนาะ ตื่นแต่เจ้า เปิ้นหากันเซาะว่าฟังตุ๊ลุง ว่าตุ๊ลุงเปิดสายเมินน้อยอย่างแค่น้อยเนาะ ครับ อยู่ดีมีสุข วันหน้าอย่าบุญสงบ ครับ มาหับมาเนอะ สาธุ เอาแม่นคุณที วัน จันทร์เดียวกัน อาจารย์ ผมเรียกถามหาพระครูผู้ที่ทำหลัก ครับ อนุรักษ์ อ๋อ ถามถึงสองท่าน สององค์ ถึงท่านอาจารย์อภิวัฒน์เขาน่ะ สาธุ ผม ก็คงถูกจังหวะ มันฟังกันนะ สาธุ ไหว้สาแล้ว ขอเวลาสักทีก่อนนะ เอาอันเม่นคุณทีมาพ่องกะ เม่นคุณที ปิดบำหนุนวะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สายพิน ตุงสาร เจ้า มาแล้ว เจ้า ฟังอยู่เนอะ ให้หน่อยเดียว เจ้า แต่งออกจากจิตคิดออกจากใจ ถ้าผิดพลาดจะใดอภัยจิ่มเน้อ ลูกจะไปแอ่วรี ลูกบ่ดีแอ่วกาด ลูกอย่าได้สัมภาษณ์เกี้ยวนารีสีกา จะไปร้องรำตำเต้น หื้อได้หลีกเว้น ไกลตา บ่ดีเตะหมูตีหมา เป็นคนตารามองคุณ หันน้องนวลนารี บ่ดีไปแปลงหน้าจุ่ม เฮาบ่ใจ้เป็นหนุ่ม เฮาเป็นพระสงฆ์องค์จี จะไปยักคิ้วลิ้วล้อใส่ สาวน้อยสาวจี๋ บ่ดีผูกมิตรไมตรี มันบ่ใจ้ดีเป็นบาป สิบนิ้ววันตา ขอสาน้อมกราบ เขาจะหมิ่นประมาทว่าเป็นพระอลัชชี แต๊หนา จะไปเป็นคนใจร้าย ปล้นพระพุทธศาสนา หื้อจำเอากำโอวาทวาตา ที่ได้สอนมาจุบา บอกขนาดตุ๊ลุงเนาะ โอ้ เจ้า โอ้ ยินดี ไหว้สาเจ้า กำลังใจเด้อ โอ้ สาธุ สาธุ เจ้า สาธุเจ้า แม่สายพิน ตุงสาร ดอนใจ จ้างซอประจำคลื่นเนาะนี่นะ ขอบคุณหลายๆ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับหลวงลุง โอ้ เน้นเอาหลัก ครับ ป้อมันก็สอนลูกบ่ถูกกันเนาะ เน็ตได้ล่ะ เน็ตอะ ไปเอาเปิ้นหยังนะ กันนี้ อย่าไปเอาเนอะ เตื้อนี้เตื้อเดียวเนอะ ไอ้เนี่ย อันนี้น่ะ ไปบอกว่าเน็ต มันก็เอาไป ครับ เอาอีป้อน้อมกิ่งมะขามนี่ กิ่งนี่ กิ่งนี่ได้ มันอ่อน อย่างกิ่งนี่ มันก็เหมือนเฮานั่นน่ะ มันเปรียบเทียบ เนี่ย ฮักลูกบ่ถูกตาง ใช่ ครับ อย่างใดก็มันมีหั้นหมดเนาะ แต๊กะ อันนี้ ครับ จ๋ำเอาอันครูบาปุ้น ละปูนเปิ้นเล่า ความจริงเปิ้นเล่ามื่นกะยาวกะ อันนี้ผมจ๋ำคร่าวๆ เองกะ ก็เลยว่า ครับ โอ้โห ก็ดีละ มันสั้นๆ แต่มีความหมาย ครับผม โอ้ ชัดเจนดีเนาะ วันนี้ก็ ครับ อันนี้ก็มาเพิ่มเติมเสริมต่อกันไป ดีละ ไปได้ครับวันนี้ ดีละ ดีละ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ครับผม เอาละ ไหว้สาครับ ปัญญนันท์ วัดสันเมืองเนอะ สถาอยู่ตางดอยสะเก็ด ผู้นำบุญก็หลวงพ่อมานิดเด้อ จะฮอมบุญที่ดอยนางแก้ว ก็ไปฮอมที่ฮอมบุญหั้นเนอะ หลวงพ่อมานิดนะ เจริญปอน เจ้า สาธุเจ้า แม่น้อม โอ้ย เหมือนแต่เหมือนว่าบ่ได้ถวายแต่ แม่น้อมฟังเจ้าแล้วกะ เจ้า มาจากเวียงหนองล่องเนาะ เจ้า ฟังชัดเจนดีเนาะแม่น้อมเนาะ ฟังร้อยสามนะ แดนดินถิ่นล้านนา ไหลมาจับเถอะ แดนดินนี่ชัดเจนไปถึงปุ้นน่ะ ฮอดปุ้นน่ะเนี่ย เจ้า ยินดีแม่น้อมนักๆ เด้อ เจ้า สาธุเจ้า แต่แม่เหลียวเขาบ่รอฟังอยู่ ปอถนัดเขาปุ้นน่ะ ขวงเปาหมู่ 11 หมู่ 4 เจริญปอน นมัสการ เจ้า ยายพรมาแล้ว ยายพรร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ ฟังเพลงนี่เจ้า คุณหมอค่ะ ได้ยินแล้วก็เพลงยายพรน่ะ โอ้ ฝนตกมันหลับหมดน่ะ ฝนตกมันหลับหมดนี่ ยายพรร้องวัวแดง เอิ้นไปตังห้องศูนย์หนองตองพัฒนาด้วยเด้อ ลุงหมู่เสื้อดำฟังอยู่จ้ะ ยายพรกินข้าวละ โอ้ ไปกินหยังเตื้อ นะ หลับดีเหรอ ฮะ เดี๋ยวเจ้าหลับหมดเถอะ เดี๋ยวก็หลับ มันเอาไปมีหลายอย่างก็กินข้าวงายแล้วก็ ไปไหนกันวันนี้ บ่ได้ไปทางใดนี่ นอนอยู่หั่นน่ะเนอะ ไปเมืองไหนอยู่หั่นน่ะ เป็นหลุมหลบภัยที่ดีที่สุดเนอะ นะจ๊ะ ได้ยินกันจัดหมื่นได้ยายพรได้ พูกโทรมาแถมเนอะ พูกโทรมาแถม ที่ลุงออกไปได้ออกอากาศ ห้องเนาะ ก็ออกนะกะ ออกถึงวัน ออกคู่วันพัดอะกะ เนาะ พูกก็มาอยู่ เจ้าอะแล้วมาวันเนี่ยเจอเขา เจอฟังเมื่อวันด้วยอ่ะวันอ่ะ พูกก็มาอยู่ วันฮือก็มาอยู่ วันพุธ เพิ่มวันพุธแถมวันหนึ่ง เมื่อค่ำนะ 6 โมง 15 ถึง 2 ทุ่ม เนี่ยจะตานเข้าอยู่ ตานก๋วยเข้าไว้ก่อนเนอะ ตานก๋วยเข้าไว้ เขาว่าถ้าตามกว้าง ที่เกี่ยวเต็ง พ่อแม่ ทยอยกันไป วันใดก็ได้ ไปจองเอากับวันนั้น ไปไหว้มันได้ น้ำจะนองวันเดียวอะ เนาะ ไปวันใดวันนี้วันพูกก็ได้เนอะ ตานไปเตอะ ตานไปเรื่อยๆ ไม่ ได้ ตานไปเรื่อยๆ เนาะ ทยอย ทยอยกันไป ตานนี่อานิสงส์อ่ะ เอาไข่เป็ดมาตานถึงวัน ไอ้นั่นมันได้แหมกินเนาะ เนาะ ทยอยกันมาเนอะ วันนี้ก็หลังมีสักขันอยู่ก้ามนี่ฮะ จะได้ก็ขอบคุณยายพรนักๆ เด้อ พูกโทรมาแถมเด้อ เจ้า นมัสการเจ้า ยายพรร้องวัวแดง อยู่ข้างกำแพงวัด เจริญปอน เจ้า สาธุลุง ยายแม่เพียร เอาว่าไปเลย แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาก็แสงไฟ สว่างใจก็แสงธรรม เจ้า ดีครับ ภาษาพระจีนก็จะลุงเนอ โอ้ ยินดีอ่ะเนอะ พูกก่อน พูกก่อนจะเทศน์ธรรม พูกจะเทศน์ธรรมเนาะ วันนี้มีธรรมบรรยาย สาธุ สาธุ เฮาจะฮอมก็บอก เฮาจะฮอมก็จะรายงานตุ๊ลุงเนาะ เจ้า สาธุ เอิ้นไปตังคุณแม่บุญปัน อุบคำตวย เปิ้นฟังนะ ซองยังบ่ได้หื้อ ว่าลืมไปวันนั้น เดี๋ยวหื้อเปิ้นเด้อ เปิ้นฮอมมาเป็นสี่ห้าซองพุ้นน่ะ แม่จันติ๊บเด้อเนอะ แม่จันติ๊บกำลังจะฝากซองมา แม่จันติ๊บ แสงทอง ท่าวังตาล โอ้ ทมยันตีอะ ทมยันตีอะ นักเขนน่ะ เปิ้นน่ะ เปิ้นอยู่ตำบลท่าวังตาลนะ 85 เปิ้นเสี้ยงบุญไปละ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงนา แม่อุ้ยอิน แม่อุ้ยฟังตลอดเนอะตุ๊ลุง ดีกะ ดีกะ อุ้ยอิน แม่สาบ สะเมิงเนาะ เจ้า ตกทั้งวันเนาะ โอ้ น่ะ ฝนตกสิเนาะ ตอนนี้นะ เห็ดออกไปแล้ว ไปแล้วจ้ะ เฮาจะอยากเห็ดแดง เห็ดแดงก็ออกอะ ถ้าว่าตังอัน ตังแจ้ห่มพุ้นนะ แม่ฟองเขาว่าเห็ดนั่นเนี่ย เห็ดโซโล่ แต่มาตังลื้อหลวงเขานี่เห็ดตาควายอะ ถ้ามาตังยองนี่เห็ดเหลืองหมงกง เห็ดแดง เห็ดหมงกงเนี่ย บ่ออก แต่ว่ามาตังเมืองนี่เห็ดไข่ห่าน เนี่ย เห็ดแดง เห็ดคอมหน่อย สังหูนั่นแหละเนาะ เห็ดหล่มก็ออกคอม ก็ถ้าที่หลวงพ่อ จอมตองเนาะ หลวงพ่อมานิด ไปใส่จอมตองเนี่ย โอ้ กาดตาคนขายเห็ดดีเนาะ เมื่อก่อนจะเคยไปน่ะ หลายๆ ปีเนอะ โอ้ กาดตาเนี่ยคนขาย ตามดอยหล่อตามนั่นเนาะ ยินดีหลวงอินเนอะ สาธุ พูกโทรมาแถม อัน หลวงพ่อมานิดว่าจะตันว่าผีขาวนะ แม่พันธุ์ เกมมาดู เจริญปอน เจ้า กราบเจ้าตุ๊ลุง ตังใดจ้า แม่ เจ้า แม่จันเจ้า โอ้ แม่จัน แม่จัน ฟัง เมื่อใส่พินผมม่วนดีเนาะ นักอะ กุ้งเปิ้นแกว่นนะเนาะ เปิ้นแกว่นซอนะ เปิ้นแกว่น ไปนั่งเก็บลำไยได้ก็เป็นซอเป็นจ๊อยมา ป่างิ้ว ป่างิ้ว เจ้า ฟังตลอดเนี่ยเจ้า เจ้า ดีกะ ดีกะ ใครคิดเจ้าได้ ปอ เจ้า ปอ ปอ เจ้า การรักษาเจ้า โอ้ วานี้ปุตตุหันความสามัคคีของพี่น้องที่เปิ้นมากันนะ เปิ้นบกขุมแล้วหมดอะ วันนี้เปิ้นจะขนหินขึ้นนำแล้ว ไผจะฮอมหินก็ตามเจตนา 100 บาท 200 บาท ถ้าว่าเป็นคิว คิวหนึ่งก็ 1,000 เนอะ พระครูโสภณมาละแซม เปิ้นเอา 10 คิวก็ 10,000 เนี่ย เปิ้นมีนักก็ฮอมนัก เฮามีหน้อยก็ตามบาทตามแฮงเฮานะกะ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ คุณลุงครับ อ๋อ อันนี้ป้อวินนะ ป้อหลวงวิน ป้อหลวงวิน ติดยากขนาดวันนี้ พยายามติด สันขี้เหล็ก สันขี้เหล็กเนาะ ดี เวียงป่าเป้า ครับ ขอบคุณเนอะ ครับ สาธุ เอิ้นไปตังแม่ใจด้วย แม่ใจน้ำลัดเขา แม่บุญปันเขาปุ้นน่ะ เงียบไปนี่เนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่จันติบ เจ้า แม่จันติบ เกตการาม เจ้า ฟังแกแล้วนะแม่จันติบเนาะ เจ้า พูดถึงเห็ดหมากโล่งโกงนั่นนะ เห็ดแล้วนะหมากโกงนะ ก็ไม่กี่นาทีเนี่ย เออ เออ โอ้ ได้กินสักเห็ดเลยอะ ก็มันก็ลำเหมือนกันนะ เห็ดเนี่ยนะ มันกืนหม้อดิ มันมื่นอ่ะ จ้ะ โอ้ มักลำ มันมื่นดี เห็ดแล้วนะหมากโกง เนี่ย แข็งจัง เอาไปฟักกินหน่อย มันก็เอามาฟักกินหน่อยเนาะ มันไม่ได้กินเลยอะ นี่แหละ โอ้ เดี๋ยวนี้มันกำลังเนิงอ่ะ ตังดอยสะเก็ดอ่ะ ตังดอยสะเก็ดนี่กำลังเนิง ตังอันแม่สุภาลักษณ์ก็บ่หันว่า โอ้ เห็ดลำหล่อเนาะ ลำหล่อว่ะ มีนักอ่ะ เอาบ่ได้ไปกราบคนเดียว โอ้ อยากน้อย เอาไปได้ เออ เออ อันหาไหนมันได้ไหนก็เอาเห็ดอันเห็ดเฟืองก็ได้ละเนาะ เจ้า เห็ดเฟือง ปีนี้เห็ดลงไม่ลืม โอ้ ด้วยกิน คนเดียวไม่กินสักเห็ด ขอบคุณแม่จันติบเน้อ ฝากไหว้สาหลวงพ่อด้วยเน้อ แม่จันติบเน้อ เจ้า สาธุ กราบนำ ไหว้สาเจ้า กราบนมัสการในหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอน อันนี้หลวงพ่อที่ตุ๊ลุงเคารพนับถือนำตุนหนึ่งเน้อ วัดศาลานะ เพิ่นฟังตลอด เอิ้นไปนำพระครูโอนโดย เมืองแกน เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ หันติ๊กมาหลายเตื้อนี่เนาะ ป้อบุญตัน โอ้โห กดพระเจ้า หลายเป็นอย่างนั้นนักเนาะ ป่าไร่ สามยอด อ้วนนี่ เอิ้นไปนำป้อครูโอนหน่อย ๆ เนาะ เปิ้นฟังนะ ทักทายกันเหรอ พี่หนานเจ็ดสีนำเด้อ พี่หนานเจ็ดสีปุ้น ป้อจานเจ็ดลิ้นนะ พี่หนานเจ็ดสีเขา แล้วก็ป้อครูวัลลภตวยนะ แล้วก็พี่หนานวุฒิชาติ คำปัน เปิ้นฟังอยู่ ไหว้สาตุ๊ลุงเน้อ ขอบคุณป้อบุญตันนัก ๆ เน้อ ครับ สาธุ กำลังใจ ป้อเลี้ยงบุญตันนะเด้อ ป้อครูอ้วนว่าฮ้องป้อเลี้ยงเนอะ ตุ๊ลุงเนอะ เจริญปอน เวลาตุ๊ลุงเลินหลายอยู่นั่นน่ะ เจริญปอน ติดแล้วเนอะ แม่อยู่ไหน ฮัลโหล ติดแล้วแม่ ฮัลโหล ติดแล้ว ลุงเรียกไง ฮะ อยู่ไหน ลุง แม่น่ะ ลุง ได้ยินแล้ว โอ้ ป้อหนานอ้ายกา ป้อหนานอ้ายแพะโป่งมาแล้ว ตัวจริงเสียงจริง มาแล้ว โอ้ โทรมาแล้ว เดี๋ยวก็ว่าติด ก็ได้ ติดแล้วเหรอ ติดแล้วเหรอ ติดแล้ว ติดแล้วเหรอ ติดแล้ว อยู่ตางใด อันฟังตางใด 103 103 เนาะ แดนดินถิ่นล้านนา บึด อัน นอกรายการกลางวันว่างก็โทรมาเหมือนกันเด้อ อันนี้โทรไป ยินดีป้อหนานเด้อ พี่หนานอ้ายยอดชาย ป้อจานหนานอ้ายแพะโป่งเด้อ เฮาจังเซียวปะน่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่จันเรือนสายมาแล้ว อยู่ทางโทรมัน ตุ๊ลุงนึงปล่อยวางเนี่ย มันแปงใจหาเปิ้นไขโทร ก็โทรกันมาเนาะ น่าจะ มันหมด อย่างแรกนะ ตุ๊ลุงมาโทรสะปะ เห็ดอะ มันมาออกเนี่ย แต๊กาเนาะ เห็ดแต๊เห็ดว่า มันก็ลำนะแม่ มันกืนหม้อเดียว แต่มันเมินยะ 150 กันทุก ดู เขาบอกเขามาติ้วว่าคนถุง คนถุง โอ้ แม่จันซ้ำหายก็อยู่หิมกาดอะ เราดูได้กินสังเนาะ มีหั้นสะปะ ก็เลยเปิดเตอกัน มันถึงออกตามกาดอะเนาะ อัน ออกไป วันที่ เอายังเงินไปมีหั้นหมด นั่นเนาะ แต๊ก่า ว่าปิ๊กมาถึงวัดพอ 5 โมง 5 นาทีอะ พระครูมาส่งถึงวัด ชัดเจนดีเนอะ ชัดเจนเนาะ ขอบคุณแม่จันเนอะ ไหว้สาเจ้า โอ้ สาธุ สาธุ แม่จันเรือนสายเนอะ เวงตาการนะเนาะ เจริญปอน ภาษาเรารู้จักไปเนอะ ซองอะ แม่จันติ๊บอ่ะ เจ้า เจ้า แม่จันติ๊บมาแล้ว จะฝากซองไปดอยนางแก้ว วันนี้ วันนี้อย่าไปดู แม่จันติ๊บ แสงทอง จังซอ ซอสะบดเหรอ ขอบคุณเนอะ แม่จันติ๊บ อันนี้เปิ้นอยู่ เนี่ย ท่าวังตาลเนาะ ตำบลปากกล้วย เจริญปอน เจ้า เจ้า ให้เสียงแหบมาคืนมาเดี๋ยวเนี่ย แม่แก้วอะ เจ้า คืนเดี๋ยวนี้คนไหนเลยอะ ดีกว่า เสียงแหบอะ หนอ พี่นวัด เจ้าว่าแต่เจ็บคอ แม่แก้วเนาะ ติดตามอยู่เนอะ เดี๋ยวอาจารย์มันยงได้เบอร์ไปละ อันใด อันเลขบัญชีไปแล้ว บอกแล้ว ว่า เป็นครั้งที่ 19 เนี่ย แม่นละ แม่นละ วันที่ 19 เนี่ย น่ะ เดี๋ยวก็จะโอนกับเงิน 5,000 เอง เข้าใจแล้วเนอะ บอกเนี่ย บอกถามตุ๊หนาน แล้วก็มู้ไปไขหู ตุ๊หนานฮู้เรื่องแล้ว เพราะว่ามันมีที่ตุ๊หนาน อยู่ที่อาจารย์ แต่มันเอาคนส่งไปดูตอนนั้นเดียวกันเนี่ย ส่งไปจากตระกูลเรานี่ ธนาคารของอันนี้เปล่า อ๋อ ธ.ก.ส. ธ.ก.ส. เนาะ ธ.ก.ส. เนาะ ขอบคุณเนอะ แม่แก้วเนอะ ตื่นก็ใจเลย รถตุ๊หนานเฮานี่ตึงกันแค่ว่า ดีแล้ว สาธุ สาธุ ใจดีเนอะ สาธุ แม่วันเราฟังอยู่ แม่วันบ้านกอก เอิ้นไปตังแม่อำพันธ์ ยานาตาล หลังวัดบ้านหวาย เอิ้นไปตังพ่อครูเราเนอะ พ่อครูฉะไหน นันติ อันนี้เป็นพ่อครูตุ๊ลุง จบชั้น 4 ก็เปิ้นนะกะ อาจารย์ฉะไหน นันติ นะ จากบ้านหวาย 0899556506 โอ้ ลืมบอกเบอร์เฮา ไหว้สาครับ อาจารย์นิพนธ์ครับ ไหว้สาครับ หลวงพี่ นมัสการ ไหว้สาครับ เมื่อวานผมก็กายไป กายว่ะ ผมก็ผ่านไปที่นั่นแหละ เมื่อวานอ่ะ ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างปานใดครับ อ๋อ เขาเรียน มจร แล้วนี่ ไม่ว่าง ผมจบนานแล้ว ม่วนเจ้นล้ำอ่ะ ครับผม ผมกำลังเรียนใหม่ ธรรมดาเนาะ ฟังอยู่นะครับ ไม่ได้หนี ไม่อยากรบกวน ญาติโยมหลายคน ไม่มา ถือว่า จะได้ นมัสการครับผม ครับ ครับ ถือว่าได้เรียน มจร แล้ว อย่าลืมกันนะ อาจารย์นิพนธ์ วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเนอะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ไหว้สาครับลุง ปคน อะ ครับ ครับ ป้อหนานปันครับ บ้าน ดอนชัย โอ้ ป้อหนานปัน ดอนชัย โอ้ ครับ เมินละนี่มันโทรมา ป้อหนานอะ ครับ ปอนันปัน ดอนชัย กำลังใจแน่ ลุงแน่ ดอนชัย ฟังด้วย รับด้วย ตื่นแต่เจ้าแล้วครับ เมตตา ดีก็ฟังไปรับไป เป็นหยังวันตุลุงเตศน์ธรรม เป็นธรรมก้อมรับเนาะ นมัสการครับ ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ อันนี้เปิ้นเป็นปอตุเจ้านะ ลูกเปิ้นเป็นพระครูกันนะนี่ แล้วก็เจริญปอน นมัสการ มาแล้ว เจ้า แม่จันสม โอ้ อารมณ์ดี เจ้า โอ้ วันนี้มีงานขาวดำนะ ได้ไปงานขาวดำ คนนักคนหลาย แต่เฮาก็ระวังตัวเฮาเนาะ เฮา ก็ไปกาดตกอะ ไปกาดตก เจ้า กาดตก โอ้ ฟังมันก็เมื่อตีสามมาเนอะเจ้า โอ้ ก็โทรมาพร้อมกันเจ้า ได้ไหว้พระ ได้ไหว้พระโดยเรียบร้อย ดีแล้ว ดีแล้ว ดีใจโดยเนอะ ให้กำลังใจนะเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่จันสมหลายๆ เนอะ เจ้า นมัสการเจ้า โอ้ ดีละ ดีละ แม่จันสม หัวเปิ้นเจ้าหัวเนาะ ไปเป็นหยังก่อ โอ้ มาได้ เป็นหยัง เปิดโอกาสให้นะ ตุลุงเปิดชั่วโมง กึ่งชั่วโมงกันเหรอ เนาะ แปลงใจ นมัสการเจ้า อันนี้เปิ้นอยู่หลังกาดแม่สาวเนอะ เป็น อสม. โดย เจริญปอน ขอไหว้สาตุลุง พ่อบุญมี บุญตัน ครับ แล้วก็บุญปันมาหมดอะ บุญปัน ครับ อันนี้พ่อบุญมี ฝนตกใหญ่แล้วนะ ฮะ ฝนตกใหญ่ได้นักแล้วนะ ก็เห็ดน่ะ หน้ามันโดนเลยนะ หน้าเห็ด เพราะฝนก็ตกหนักคืนน่ะ โอ้ ตอน 2 ชั่วโมง ตอนนี้ฝนตกสิน่ะ มันตกมันหลายเนาะ โอ้ ลงใหญ่เลย อย่างดอยนางแก้วนั่นล่ะ ฝนตกดอยนางแก้วนั่นเน็ตๆ เลยนะ ฝนตก กะปิ้นทั้งเฮานี่น้ำปิงออกฝั่งบ่เนอะ ฟังอยู่นั่นน่ะได้ เฮาก็ประมาทมวยไปหน่อย เอาผ้าจีวรตบกึ่งหูมา ปุดลุ่มมันน่ะหนาวนะ แต่ขนาดอยู่ในสุดครอบนะ มุ้งครอบอะ หนาวกะ เห็นกล้ามนี่จะเก็บผ้าปกไว้ในเนี่ยเดี๋ยวนะ วันที่ 19 เสียงว่าปกกะ นั่นกะ เจ้าหมู่ไม่หลายแล้วกับเนี่ย พี่นันคำมูลเขาก็จะไปนอน ได้ยินข่าวว่าเจเจก็จะไปวะ นอนหลายๆ คนไม่รู้ มันนอนสองคน กว่า แม่นอะ ก็วันนั้นนี่มันปินยามเหมือนอาจารย์นะ แต่เปิ้นนี่มันกูนโฮลุงนอนปินหลับอ่ะนี่ อันเฮานี่มันหลับยากแล้วก็ตื่นง่ายนะ ปอตุปกงกพอ ปอตุมีหมาหั้นนอนหั้นเฝ้าหั้นสองตัว ตุเจ้าสองตุน่ะ หมาสองตัว ตัวพัดลม ตัวไปตัวมานะครับ บอกตัวกิ่งไม้ตกใส่ มันแม่นชั้นชิดในหมดดังอันนี้บะลึง โอ้ บางอย่างก็ตกง่ายได้ล่ะ นะครับ นี่ก็ตกน้ำข้ายังนี่นะ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว เอาน้ำมือกลาง แม่กลางน้องกำเนาะ ครับ เดี๋ยวจะจัดลุงเด้อ ยิ นดี ป้อบุญมี อันนี้แฟนรายการดั้งเดิมเนอะ ป้อบุญมีเขานี่นะ เจริญปอน ไอ้สารเจ้าตุ๊ แม่ไข่แก้ว วงคำ เจ้า มา วันนี้สวรรค์โทรมาหา ทักมากู่ตอนเย็นนะเจ้า บอก โทรเข้ าไปหา ไปหา อันนั้นก็หิน ฮับหินหนึ่ง เจ้า ตุ๊ลุงอ่านหื้อแล้วเหรอ ได้ยินเหรอ คิวหนึ่ง คิว 1,000 เจ้า ตุ๊ลุงก็อ่านแล้ว ได้ยินกะ ตื่นได้กะตอนนั้นอ่ะ ไหน ตุ๊ลุงอ่านแล้วเดี๋ยวเนี่ย เจ้าเนี่ย ก่อนได้มาเปิดสายเนี่ยเหรอ อ่านแล้ว อ๋อ 1 คิว 1,000 บาท อ่านแล้วตาม โอ้ มันมิ่งรับไว้แหละตรง เป็นยัง ขอบคุณพี่น้อง นั่น อ่านแล้วเนี่ย อ่านแล้ว อ่านครับ อ่านกับน้องเนี่ยครับ จะโทรไปหา เปิ้นมาฮับคิวเนี่ย อีสานเอาโอนไปแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว วันนั้นก็ใกล้ไปโอนอยู่เรียบร้อยละ โอนไปละ ยินดีเนอะ อ้าว สาธุ วันนั้นก็เขียนแผ่นโด่งเหอะละเนาะ อันนี้เป็นปี้เป็นน้องกัน แล้วภายได้ว่า ป้อก็ดีว่าจะตานดินกี่ ก็ดินกี่ก็ดี ก้อน 5 บาท ได้เลย เอาสุดท้าย ฮะ เอาแม่หยัง ฮะ แม่บุญนะ แม่วันนะ แม่วันเนี่ย อ๋อ แม่วันบัน โอ้ ได้เจอแล้ว ตุ๊ลุงเอ้ย มันมาติด ติดแล้วเหรอ โอ้ย เจ้า อันแม่แก้วก็โทรมาเหรอ เขาก็เอิ้นหา แม่วันเปิ้นโทรมากะเอ้ย โทรมาแล้วก็ดีละ ชัดเจนเลยเนาะ ชัดเจนดี โอ้ย ปากมีการเฮ็ดกันน่ะ กินก็เฮ็ดแต่ อันนี้ก็จะได้ นี ่ ไก่ไป ลูกแท้ เฮ็ดไปแล้วบ่เจอนี่ อันนี้นี่หายากพอนี่เฮ้ย โอ้ ถูกก็ถูก มีกระจีนทอดอะวันนั้นอะ ข้างบ้านเปิ้นไปหาซื้อของเปิ้นอะ ไอ้อันนี้มันเหรอ ไอ้ปู่หางเหลี่ยม ปู่หางเหลี่ยม ฮู้จักไอ้แม่บ้านปู่หางเหลี่ยมอะนะ ปู่หางเหลี่ยม หนออะ ปู่หางเหลี่ยมนี่มาติ๊กเตี้ย อย่างน้อย อย่างใหญ่ มันก็ตุ่มมา มันก็เอาเป็นดิบมาอ่ะ ปู่หางเหลี่ยมนะ ปู่หางเหลี่ยม มีหางไกวนะกะ แม่วันสบายดีเนาะ สบายดี ตุ๊ลุงก็สบายเนาะ ตุ๊ลุงก็ตามอัตภาพ ดีใจ แม่วันโทรมา ยินดีหลายๆ เด้อ สาธุเนาะ เจ้า สาธุ ตุ๊ลุงขอจบรายการ สายสุดท้าย เอ็นดูปันบุญมาละ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อมร มาเป็นลูกหลานโคหอมมาแล้ว ลูกหลานโคหอมนะ ทาดอย เจ้าละ มันโทรแล้วขึ้นติดเลย บอกมันอยู่สุดท้ายค่ะ นั่นก็อันตั้งแก่ห่มนี่มาสักหลายอ่ะ แม่ฟองเขา อ๋อ เจ้า พูกก็ได้ ให้มันเต้นก่อน พูกมาแถม พูกตั้งแต่เปิดนักขึ้นหน่อยเนาะ อนุโมทนา สาธุ ดีแล้ว ดีแล้วนะ นั่นก็ พูกลุงแล้วประกาศแถม กันทำน้อย ถ้าได้ก๋ายไปทางนั้นก็เตื้อก็จะได้แวะอยู่เนาะ อ่ะกะ แวะ มันจะสูง เดี๋ยวมันใครปลอดภัยเด้อ เตียวขึ้นได้อยู่เนาะ ถ้ามันปลอดภัยนี่ก็เมือกันหลายอยู่ แหละ แม่นเนาะ เจ้า ขอบคุณเนอะ แม่อมรเนอะ จบเวลาตุ๊ลุงพอดีเนาะ จ้า ยินดีหลายๆ ตุ๊ลุงขออนุญาตยกหูกันเนอะ เพราะว่าจบเวลา กันเดียวก็อาจารย์พระครูบ่จะต่อตุ๊ลุงเนี่ย ก็ขอทวนสาย ยายน้อยกาดนัด แม่สุภาลักษณ์พันธ์สันพระเจ้าแดง ป้าน้อยบุญปั๋นมโนครเสาหินฝาง แม่สีทอน หนองบัวไชยปราการ หลวงพ่อมานิตถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ แถวนั้นไผจะตานน่ะ ฝากฮอมไปตี้หลวงพ่อมานิตเนอะ อันนี้ผู้นำบุญนะ ไผจะฝากผักหวาน ฝากเห็ดไปก็ได้ แม่สายพินกัลยา จ้างซอประจำคลื่นเฮาจากทุ่งซ่านดอนชัย สามเณรเอาหลักปัญโยนันท์ เปิ้นก็มาสรุปธรรมหื้อตวย ขอบคุณเนอะ แม่น้อมต้าจ้างเวงหนองล่อง ยายพร ร้องวัวแดงอยู่ข้างกำแพงวัด คุณหมอคะ นะจ๊ะ แม่เพ็ญขาวเตี้ย อุ้ยอิน แม่สาบสะเมิง อุ้ยอินนี่ก็โทรหมานได้นะ ติดกู้รอบอ่ะ พูกก็โทรมาแถม แม่จันป่างิ้วเวงป่าเป้าเนอะ ป้อหลวงวินสันขี้เหล็ก วปป เวงป่าเป้า แม่จันติ๊บเกตกาลาม ป้อบุญตันป่าไร่ เจดีย์สามยอด ป้อหนานอ้ายแพะโป่ง ป้อหนานอ้ายนี่เปิ้นปิ๋นนั่น ป้อจานวัดด้วยเนอะ แม่จันเรือนใส เจริญปอนแม่จันเนอะ วันที่ 19 ก็ปากั๋นเอาเพลไปด้วย แม่จันติ๊บ แม่จันติ๊บนี่ แสงทองนี่เปิ้นอยู่ต้าวังตาลเนอะ เปิ้นนั่น ปิ๋นนั่นจ้างซอตวย เปิ้นจะเอาฝากซองไปทำบุญปุ้นน่ะ ดอยนางแก้ว แม่จันสี บ้านกอกเนอะ แม่แก้วเนอะ อาจารย์นิพนธ์วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ป้อหนานปั๋นดอนใจ แม่ทาเนอะ ป้อหนานเนอะ แม่จันสมมณีจักร อันนี้เปิ้นอยู่หลังกาดแม่สาว ป้อบุญมีเมืองกลางเนอะ แล้วก็แม่ไข่แก้ววงคำโบก ขอหาทำบุญนครเจดีย์ แม่วันบ้านกอกเนอะ แม่อมรทาดอยครั่ง ตึงหมดตึงเสี้ยงนั้นมีอยู่ 26 สายด้วยกัน ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอะ อ้าว ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนิ่ม พูกเจ๊าปะกั๋นใหม่ โจคดีมีชัยเหมือนกั๋น จุคนจุตัน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ เกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไป โยงพิจิตร พิษณุโลก พะเยา เชียงใหม่ สุโข